ความสามัคคีในเมือง เฮาเป๋นคนในเมืองเจียงตุงเฮาเนี่ย เฮาตี้สามัคคีกั๋นจื้อ ความสามัคคีในเมืองน่ะ หื้อหมอฮักบ้านเมืองฮ่วมกั๋น แม่ออกศรัทธาเฮาอย่าไปแจกเผกั๋น เมื่อเหลียวนี้ตั้งหมู่ตั้งจุมกั๋นขึ้นมา เป๋นไตเหนือว่า เป๋นไตลื้อว่า เป๋นไตขืนว่า เป๋นไตดอยว่า แจกเผกั๋นไป พอแจกเผกั๋นไปแล้ว บ่ตวยเถิงอะ กำนี้ ตวยเถิงว่า เฮาลุกตี้ไหนมาก็เหมือนกั๋นน่ะ จาดเฮานี่ ป่ายตั้งแต่หลายตี้หลายตางมาอยู่ ตั้งแต่พญามังรายมาสร้างแป๋งบ้านแป๋งเมือง เฮาต่างก็ต่างมาอยู่ตี้นี่ เฮาต่างก็ต่างมามีเฮือนตี้นี่ มีนาตี้นี่ ปึ่งบุญอาศัยเจ้าฟ้าแผ่นดินตี้นี่ ถูกดีก้ำแถมบ้านเมืองเจียงตุงเฮาหื้อขึ้นใหญ่ ถูกดีก้ำแถมของตังหลาย ของตังหลายอันกับเมืองมีสัง นึ่ง แผ่นดินเมือง สอง ฮีดกองวัฒนธรรม สาม ศาสนา อันนี้เป๋นของกับเมือง บ่ว่าตี้เป๋นปี้น้องลื้อ ปี้น้องไตเหนือ ไตดอย ไตขืน ไตสังก็แล้วอะ มาอยู่ในเมืองนี้ ของกับเมืองนี้ตี้ได้จ้อยกั๋นฮักษา บ่แจกเผกั๋น ศาสนาเฮาฮ่วมอันเดียวกั๋น เหมือนป้อแม่ออกศรัทธามาวันเนี้ย เฮาก็บ่แจกเผกั๋น มาติบมาตาน ปี้น้องไตเหนือตาน เฮาก็ไปตาน ปี้น้องลื้อตาน ขืนก็ไปตาน ไตเหนือก็ไปตาน ไปมาหาสู่กั๋น เป๋นก๋านฮักษาของตังหลายของเฮา เฮาบ่แจกเผกั๋น อยู่ฮ่วมกั๋น ย้อนเปื้อว่าเฮาถือศาสนาอันเดียวกั๋น เพราะฉะนั้นข้อตี้นึ่ง ศาสนาเฮาตี้ได้จ้อยกั๋นฮักษา ข้อตี้สอง แผ่นดินเมือง เฮาก็ตี้ได้จ้อยกั๋นฮักษา ข้อตี้สามมา ฮีดกอง บ่ว่าตี้เป๋นประเวณีสังขารปี๋ใหม่ ดองประเวณีต่างๆ อันเป๋นของตังหลายนั้น เฮาฮ่วมกั๋น เฮาก็ตี้จ้อยฮักษากั๋น อย่าไปกึ๊ดว่า โอ้ อันนี้เป๋นประเวณีกับเมืองเจียงตุงว่า เฮาเป๋นคนไตเหนือ เฮาก็เป๋นคนไตลื้อ เฮาเป๋นคนไตดอย เฮาเป๋นคนไตขืน บ่ใจ้ของเฮา เฮาบ่เฮ็ด อันนี้อย่าไปกึ๊ด กึ๊ดว่าหื้อมันเป๋นของตังหลาย แล้วก็จ้อยกั๋น กำนี้อันไหนตี้เป๋นของส่วนตั๋วก็ไปเฮ็ด เหมือนว่าประเวณีปี๋ใหม่ไตเหนือ ก็ไปเฮ็ดส่วนปี๋ใหม่ ปี๋ใหม่เมืองเฮามีก็มาจ้อยกั๋น อันนี้เป๋นของตังหลาย อย่าไปแจกเผกั๋น หื้อฮักษาฮีดกองบ้านเมืองเฮา ปอเฮา บ่สามัคคีกั๋นฮักษา ฮีดกองและศาสนาเฮาก็ตี้แจกเผกั๋นไป เมื่อเหลียวตี้ป้อแม่ออกศรัทธามาหันกั๋นได้ มาอยู่ตี้นี่ได้ เป๋นน้ำนึ่งใจ๋เดียวกั๋นได้ ย้อนเปื้อว่าเฮาถือเอาศาสนาเป๋นหัวใจ๋มัน เอาศาสนาวางก๋างแหละ ไตลื้อก็มา ไตขืนก็มา ไตเหนือก็มา ไตดอยก็มา อันนี้เป๋นของก๋างเฮาตี้ได้จ้อยกั๋นฮักษา เป๋นก๋านสามัคคีกั๋น ความสุขก็เกิดขึ้นมาได้ อันนี้ฝากปันป้อแม่ออกศรัทธาตังหลาย ปู่เฮ็ดมาต๋าเฮ็ดไว้ตั้งแต่ปานก่อนสืบมาเถิงปัจจุบันเมื่อเหลียวนี้ คอนหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย เฮาตี้ได้จ้อยกั๋นปันแฮง หื้อสืบกั๋น หื้อฮักษากั๋น อันนี้เป๋นความสามัคคี ปอเฮาสามัคคีกั๋นได้ ความสุขก็เกิดขึ้นมาได้ ใจ๊ภาษาเดียวกั๋น ใจ๊กำอู้เดียวกั๋น อู้กั๋นก็ป่องใจ๋ ความสุขก็เกิดขึ้นมาได้ อันนี้เป๋นความสามัคคี ใหญ่ขึ้นมาแถ้งในบ้านในเมือง อันย่าความสามัคคีมีสัง ป้อแม่ออกศรัทธากึ๊ดตวยลง อันเปิ้นพร้อมเปียงกั๋นเนี่ย อันจ่างมาย่ามีสังก้อยๆ อันจ่างมาย่าเป๋นกำส่ออะ ป้อแม่ออกศรัทธาตังหลาย ปอมาส่อนี่คนเฮาแตกกั๋นอะ ปอมาส่อมาส่อนกั๋นหื้อแตกความสามัคคี